Grand, haray e wayrindiri, mi meeɗa ƴawgol live. Ko sabu ma ƴawni lan ka live quoi, parce que lan andi ko a neɗɗo moƴƴo, lan andi ko a wowloowo goonga quoi. Kono toujours min mi toroto Allah yo goonga waaw fenaande. Amin. Haray, je suis là pas pour manquer quelqu'un de respect ou bien hara ko yiɗugol haala. Main Dow, c'était mon grand. Mais yewtay, c'était mon confident en un mot, parce que ko kanko waɗi haa andindirɗen. Mais an Blédard, si en andindiri, sabu min e goɗɗo men haɓi, sendata en taw. Ko mi on neɗɗo ɗon quoi. Na fii a haɓidi, ɓay a waɗi min e cartel men andindiri, o an e cartel on haɓi, mi haɓirta cartel quoi. La mari on mentalité ɗon ka nder hoore am. Donc, Grand John o tooñay woni. Mais o tooña wano honno? Ok, je vais te dire. Si min nima o tooñay woni. Si ɓe faala ɓe huɓɓinanay lan live, ɓe yenna lan nene baba, mais ko woni kon ka ɓernde an ko mami dégage quoi, en fait. La welti taw ko udituɗa o live ɗo, aynay ko jaman jonnuɗa lan, mon frère. Mais ko fii honno non Grand John? Mais Grand John ko Grand John ma ko Grand John am ka? Merci beaucoup. Joni min mi landike. Min mi landike. Ko haali? C'est kala no mari droit wowlugol, parce que sa woni waɗo vidéo haray ɗan mari plein droit, parce que min mi ardu ka réseau ɗo pour soutenir les artistes d'abord. Et parmi les artistes, ko Sayfon mi ɓuri naɓidude parmi les artistes. Critique e humiliugol goɗɗo fonde. Wowlu goɗɗo ko wondi kon. Wata wowlu goɗɗo fii hiɗa añi. Mais est-ce que hande la Guinée, est-ce que la Guinée na ɗum ɗo manki? Na yo goɗɗo memu mo yiɗuɗa on. Et pourtant le, hiɗen andi, c'est un chroniqueur. Simba ko chroniqueur jo. Ko haalowo e réseau, il a le droit de critiquer. O critique Sellu, o critique o Dumbuya, himo jogi droit e ɗugol bote plus ko ni wawɗa. Min. Même moi je critique, moi, même moi je critique. Voilà. Mais critiquer et dénigrer et saboter fonde. Mais ko Tu non me comprends? Honto sabotage o woni? Ok. Joni, annen mo, joni Simba ko wonɗo si o inni, par exemple, o inni Sayfon ko wubi. Famɓe makko ɓen fof ko wubi. Ko honto yo hollu men preuve on? Taw, ça c'est un. Deuxièmement, so inni Sayfon, o waɗino vidéo, inni Sayfon wujjay. Sayfon ko Tanzanien ɓe, ɓe woni wujjude. Ɗum ɗon fof, na problème, parce que o contribuali e succès Sayfon on hay fuy. Mais anda Menen pourtant la andi, menen meɗen jogi, si mi haalta ko mi anda, mon frère. Mais Grand, je te respecte. Kala ko mi haal o j'assume. Simba ko do Simba wonɗo dénigre de Sayfon on, pour ƴe ɗaɓɓuɗo numéro Sayfon taw. Ɗaɓɓuɗo numéro Sayfon e ɓiya duuɓi feƴƴuɗi seeɗa. Non mais ɗo Contact ɗo Sayfon. Ɗo est-ce que non habbo bote, est-ce que a haaliraali parce que an e Sayfon hiɗon mbaɗondiri? Parce que ay ni an ko kanko ɓurɗa naɓidude. Mon frère, accimi lando ma piwngo tun. Na hande fuɗɗiɗe yiide artiste no critiquer. C'est pas la première fois. Yimɓe buy critiquer. Chacun a sa manière de faire ses vidéos. Chacun a sa manière de travailler. Chacun a sa manière de faire son boulot. Ça j'accepte. Tu comprends? Mais Simba no woni gerdude non ko règlement de compte. Mais règlement de compte hombo? Kanko tun andi source makko. Kanko andi honto source makko woni. Ko règlement de compte o woni wadde quoi. Lan andi ko yoni. Règlement de compte hombo ay ni? Joni règlement. Ko pourquoi ɓay ni Sayfon ko copiyotoɗo? Sayfon c'est quelqu'un qui connaît rien, c'est un wubi. Maintenant pourquoi kanko o ɗaɓɓi numéro Sayfon o naɓani mo vocal fii Allah o présenti ko mi artiste jo, en même temps waɗo vidéo lan faala en échange moƴƴa? Pourquoi o waɗa? Non mais an kadi ko non wawɗa parce que an kadi, c'est la même chose. A ɗaɓɓiti Par exemple. A ɗaɓɓiti Sayfon, hande ay ni ko kanko ɓurɗo a naɓidude. A naɓidi e Binet, a naɓidi e Halima, a naɓidi e Sayfon. An hande ay ni tu es pour la culture. Kanko kadi il est là pour la culture guinéenne et surtout critiquer. Vrai ou faux? Critiquer c'est bien. Joni non si tawi ko critique o, o ari o inni Critiquer et dénigrer, mon frère, critiquer et saboter, mon fonde. He, esprit de critique. Il faut guinéen jo heɓa esprit de critique. Hande dire quelqu'un ko ni wawɗa. Mais peut-être ko habillement on, peut-être o woni e haalirde. Peut-être mo wawi innude hande ka jooɗiɗen ɗo e nder la Guinée. O innima Jani, c'est pas quelqu'un qui copie. Esborap, c'est pas quelqu'un qui copie. Mais Sayfon o suɓike fop o inni Lil Fresh. Il aime bien le petit. Parce que petit on ko o ɗumannata. MDD kañum kadi ko ɗum wonto. Mais o inni Sayfon c'est quelqu'un qui copie. Mais ɗaɓɓite raison on ko honno o inniri Sayfon il copie. Parce que mo añi mo, c'est tout. Raison pour ça là. Hay si mo copiide, hay si ko mo copiide, o contribuali e carrière o ya on hay fus. Il faut qu'on se dise la vérité, mon grand. An ɓe critikata ɓen fop maɓɓe. An kadi a yiɗa ɓe awa ka. En fait, moi, je critique personne d'abord. C'est que la manière dont je fais les vidéos, par exemple, si tu es artiste, écoute-moi. Si tu es artiste, tu as un projet, il faut la yaltingol projet ma, quoi. Moi, je soutiens tous les artistes, presque. Presque tous les artistes. Si la mari projet, Est-ce que non na toɓɓe wonɗan kadi ɗaɓɓude? Sa souteni fof. Est-ce que goɗɗo no wawi yiɗidude fof? Ok, waɗugol, c'est que jonnugol force e yiɗidugol fof fonde, mon frère, comprends ko mi wonma haalande ko. Moi, par exemple, étant artiste, hein, ay an ko wonɗa ɗo, t'es un artiste, a mari projet, bo te lan faala yaltinde o projet ɗo. Maintenant, comment je vais dire, lan faala communication, mina, ok, grand. Maintenant, mi créé ɗo, par exemple, buzz, quoi, en fait. Moi, je crée des buzz. Et non critiquer. Non, min mi mankata goɗɗo respect quoi. Jamais. An ko wonɗa ɗo, an ko wonɗa ɗo, mbi anndinirɗe hannde mi mankaali ma respect. Pourquoi? Parce que mi heɓaali ko lii e, ñande mi heɓi ko lii e o ko mi waɗiranta ma vidéo min nayi grand, la waɗirande ma ni, inna lan ok, waɗiren ni, waɗiren ni. A faami? Si mi ƴetti wano min e Marama Kankala ɓe, e mboma ko min yeyi ɓay min haldi mise en scène on, mi filmi ɓe ka resto. Min ni jooni yo mi waɗ mise en scène ña hôtel. Mi publia mi inna ɓe nangida e hôtel. Ko mene wanno mise en scène on. Les vidéos, y a quatre vidéos ɗi fof ɗi mari 1 million de vues et quelques. Son makko ñaari ñaari on no suti. Ko min waɗi haa on son makko ñaari ñaari 2 ans de valeur quoi. Moi, je critique pas. Hannde bote habbo. Hannde an ay ni on ɗon, on mo wonɗa innude ɗon innde mum. Et pourtant le a contribue kanko kadi on, hannde a yii kanko kadi ko honɗum o waɗi. Miñiraawo ma ɓiɗɗo makko reedu hino wara, an a contribue an kadi e wallitagol mo anndanɗa hoore ma no collabori e jooɗiiɓe ɓen la Guinée, par exemple ko Guinée non wonɗa. Ok. Ko ɗon woni a faamaali. Non, ko a woni faamaali. Bi Marama Kankala ɓe yehi no yimani haa hannde bi o yimani lanɗon haa hannde mi waɗaali vidéo fii makko. Ah, ok. Haa hannde hay ko moƴƴi maa ko boni mi haalaali emmo, hay commentaire makko mi waɗaali. Parce que min kala ko lii e politique mi meelotaako quoi. Ok. D'abord a naatay pasan on fof, kala ko lii e politique mi meelotaako. Bi o naati ɗum ɗon mi meelaaki hay nde wootere fii on mi innata mo waɗi ko boni, mi innata mo waɗi ko moƴƴi. Pourquoi? Lan anndi vie an on quoi, min ko la Guinée mi jooɗi. Artiste. An ka comédien walla ka artiste? Moi, je suis un comédien parce que étant je communique pour les Mais Simba non ko artiste naa o comédienjo ka? Simba ko artiste jon. Simba si ko artiste, o hollaali ɗo rôle artiste yaagal makko. Mais fii honno? Parce que artistejo critiquata artistejo. Fii honɗum? Jooni ko fii honɗum hannde Wanjan, Dimedi e Lil Fresh ɓe waɗi dude clash? Ko fii honɗum ɗanndi ɓe fof mi, min ɓen ɗon fof mi jonni ɓe force. Non, mi lanndi tun ko fii honɗum ɗum ɗon kamɓe ɗiɗo hiɓe waɗi dude clash. Parce que ɓe haɓi, ɓe haɓu. Ka clip maɓɓe on ko featuring maɓɓe waɗi, ɓe haɓu. Habbo a jaɓanaali Simba. Simba peut-être kanko kadi no woni réagirde no y a quelque chose derrière, mi sikki ka. Y a rien sauf jalousie. Je dis haut et fort, c'est pour jalousie, mon frère. An kadi, est-ce que an kadi wonaa ɗum wonɗa e waɗde ɗo, a wonu jaloux? Grand jo on kañum kadi. Parce que on haɓi onon ɗiɗo ka. Min e hombo? Simba. Bleda. Min e grand Simba men haɓa si aray kanko ta ila. Grand, déjà anndi ɗen mélange de sujet on quoi. Parce que ɗen yarde Lil Fresh, ɗen yarde Mama Kankala ɓe. Non, Nato, non, juste exemple tun ko ɗuma tun ko, voilà, ko entre parenthèses wonɗen e yarude, ko question réponse ji ɗin tun ka. Non, parce que déjà nane o woli ɗo piwungo tun quoi, o inni wo Saifon ya Marama Kankala ɓe depuis o yimani lanɗon. En fait o waɗari vidéo, o wolari ɗum a fimon fus. Ok? Oɗa organise concert dow ɗo avant. Déjà alaa film. Ha? Organise concert dow ɗo. O acci haa ticketji ɗin sodama buy. Ha? O ara à la dernière position. O yaha o ƴetta mbuuɗi ko gouvernement to. Fii honɗum ɗon kam? Ɓayle gooto innata yaare on vidéo ɗon non. Fof mboni. Saifon fof yii ko waɗi ko. Ko laaɓi pos o yewoyani ton mbuuɗi. Flagrant, ɓe filmi mo kay, ɓe waɗi ko réseauji. Honto ni? Ka lamɓe ɓen? Ben oui, o yewoyani ton 25 000 dollars. Ah, ok. Ɗum ɗon le ko ko laaɓi, aduna on fof yii, gooto innata yiya. Ok. Donc fiyo no awa ɗum non ɓe wolaari fii mum depuis waɗi. Mila mari on question non quoi, fiyo no. Ok. Woni équipe woni kamɓe. Merci beaucoup, grand frère. Aray. Merci grand, déjà an anndindira hannde goo mi ima aray langinuma bienvenue. Merci, frère Ousmane. Donc au fait, on ka ɗo min kam an on artistejo. Kala manti yahuɗo ka laamu ɓuri e fanɗude. Min mi alaa hunduko, ça c'est deuxièmement. Ko hombo jonni mo mbuuɗi? Ko ministre de la culture jonni mo mbuuɗi, vrai ou faux? Min mi sikkata ko ministre de la culture e ko droit kadi non. Parce que ko kanko laami culture on hay si mo ka gouvernement. Na kanko tun hendi, Takana hendino, Azaya hendino, o hendino kanko, kono ko ministre on jonni mo mbuuɗi. Laamiiɗo culture on, laamiiɗo wonɓe waɗde culture ɓen la Guinée ga. Ɓen laamiiɓe ɗon ko honto ko gouvernement on mboɓe woni? Ko gouvernement en mara, min mi mara on choix ɗon. Parce que e wata innugol ɓay haray oɗo no laami, peut-être haray himo aña oɗa e ko ma forcément o iwa ɗon, laamiiɗo culture on ko on laami, ko on laami population on. Non, mais ɗa anndi kay Marama Kankala ɓe si hendoto mbuuɗi ko on non jonnata mo ɗi, parce que na Dumbuya jonnata mo ɗi. Non, min mi annda ɗum ɗon. Voilà, voilà, a wayi non ko ɗon woni ɗum o, c'est que anndi piiji, c'est que anndi sens mo mi woni haalde on. Min par exemple, tu es artiste, a yimani laamu ngun, a yennama, mi yaɗata mi waɗa vidéo, mi annda sa faamude ko mi waɗde, ko a faamude na. Saifon ko woni ɗo o yehi o rencontre ministre de la culture on, kono min mi yi'aali taw son makko, peut-être no gasa arayno ka album makko, kono min mi yi'aali taw. A faamaade, anndi ɗoo naafi yimi ma yimaari wonɗen haalugol fii mum. Normalement, vu ko woni kon feƴƴude ka pays. Ha? Normalement, on artistejo, parce que avant yo organise de concert on, est-ce que ɓe noddii mo, ɓe jonnii mo mbuuɗi, ɓe waɗii ɗum ka réseauji? Non, parce que hannde ɓe yii yimɓe no ɓaawo makko. Hay si na la Guinée fof woni ɓaawo makko, sa ndaari fayda majorité ɓurɓe ɓen écoutay sonji makko souten ɗuma, tu vois. C'est que ko mooɓugol yimɓe adda ɓaawo maɓɓe hara ko ɓaawo Saifon ɓe wuri. Ça c'est un, parce que ɓe waawano mo jonnude mbuuɗi avant, ɓe acca haa concert on ɓatto ɓe invita mo.